Salom. Mulaka na pa'ae nai Mauri ita paraga balika tala'na yai ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Medeka oli dadi buha kata habayangu, kata karainya na padulang nai Mauri. Medeka ta habayang. O Mauri ma maengu ta awangu majaga. Ma haila pamanopangu ma uda lo pajagangu. Balungu ta padaumu na mabiha. Kamu woki gama ati ma padenu la'na yai kama rangu ya na limu. Amin. Oli dadi buha, na pulu linai Mauri walungu ta Injilu Matiuhu ta kawodu 24, ta dalaru 15 lapangu ta dalaru tilumbulu haibi. Na wawinangu na judulna: Mauri Yehu na panewi na taweharu na umanai Mauri. Bana duja kunya na umanai Mauri Allah, na lahungka ina halaku. Tau na kanau, ami ja da ana pahakolana. Ida pakatananya na uma amana. Biwina bana panewi: Mi ita boli dabaya naina. Duku patoma kanyaka kami penya. Da ai mangka haingi tuha na watu yai, na mawalungu ta uma yai na matadi engangu. Taka ta watu bolu dabada ta taweha. Tau na kanau, Mauri Yehu bana halaku ta tadula haitu. Dangu bana langa ngoduka, ami jaka da ana pahakolana ida panewi loluku. Ida pakatana laidunai Mauri Yehu. Kamu papeka gama dangu kamu pataka gama tada gama naina na tada napa amigu ta pilu tana. Ina gapi hai Mauri Yehu lei uda. Remangu, magaja, abidi pa aingu tau nama panyongangu napa. Diwigu kaka, napa na dangu na tau nama amingu, nama waige na ngaragu. Diwigungu, ia wakanyua yai Mesiasu. Taka nama rangu ya, na patoma jalaka tanau hawangu, tatau hawangu, nama palapu. Mi rangu napa aija nama pakewa patau wiki, takenyihimi kami maga wikimi. Tau kanaka na madadi nau. Tanau maneka bana dadi, abimi bami madau tadi. Da hupu mane panau. Diwigu kaka nauna, napa na madadi na tau bana pabera, bana patau wiki, bana patau wikina. Haingga lebu na lawangu na kalebu hawangu. Ainya na karebangu, bana pamati wikina, na epu ba ainya. Taka tau jalangu ka, dana tahupu maya. Ka jiaya na pakabunga waina. Diwina Maraba Yehu. Tala'na nau ngiye mi bolu daba mi, ami yapa mi, bana yapa mi, ida pamayila mi, ina toma bada pamati gimi. Mula ka pamikiri wainyu. Na tau tapinu tana dana buha gimi. Mula ka na ngara winangu gimi. Na rahi panau. Napa na dangu ka na tau na mapakaleka. Na maduja kunye Mauri. Bana kadua dana na atina. Dangu bana pakewa wikida. Dangu na wunangu na makabali lamada. Bada panyongangu ta tau mada. Napa parai-raihingu neka. Na tau taba dangu ka. Na tabang yalaka na harui muru. Yaka na pabuhangu bula neka. Taka na hatau-hatau na mapamadunya na atina, na madama gehuru na parhayana, runa na kolinya na halamatu nau. Taka na Injilu na patomanya pa tahupu tana, mangkanau ina toma na rahi. Taka napa bami ita keka na mapamatingu tau rara. Ana dedi tapadau na mabiha. Palakanya ka na pulu linai Mauri na papatomanya na wunangu Danielu. Na marangu ya ka panamu balika na patikinai na wunangu Danielu. Tala'na nau ka na tau Yudia ka na palai tataduda. Na tau na mainya tapinu uma, abina bana purungu. Dangu na tau na malanga payemada, abidi bana bali bana hailu deki ya na kalabina. Na pangerangu na mawini na mapaana, na mbuatu kalituda. La'na nau haduka deka. Taka kami habaya karaingu, ana toma keka laduna. Abidi ana toma tarahi urangu. Yaka abina ana toma taladu miku. Nau na ladu barungu tau na yayi. Ainya na madadi na haduka bakulu. Na mainya na madadi na paitada, walungu takawunga ainya na pinu tana, lapakungu tala'na yayi. Dangu dana hili tau tau napa-napa. Pakalangaduna, ana dana pakaloga kadeke Allah na moruku tapinu tana yayi, ta ai mangkaduna na mahalamatu. Taka ba ainya ka na tau na papilina, ta ana huhu ina padagutunya na rahi. Tarahi nau, yaka aingu na mapanewi. Na hiluna, na hangaji napa maningu, ainya onaina. Dangu bana wina yalakangka, na hangaji napa maningu, ainya tahabali. Abi bai dia na tau nau. Na di bana hungaka na wunangu kabali. Duda bada patubu pabudalunya na tada na mada aingu mera. Dang bahangatar na daka, tajonga da duta. Yaka na piaku wina, ka dahari tu wina da. Iya iya duna. Namu yaka. Balanga ku pato magi mika na rukuna waigana. Abi bana maninya napa. Gane napa winangu na pinu tana, gane napa winangu na wunangu kabali lamana. Winang Mauri Yehu. Yaka aingu napa na mapanewi gimi. Botinya, ainya duna lainau tamarada ginang. Abi di bami halaku leinau. Iya ka da tangaria. Ba ainya takorungu nama patonungu. Ba da panewi, abi wai dia. Napa takawaina na ana tau napa. Ana merang ka duna. Tau na habila kabala nama turuku. Nama pamera walungu takawunga ladu baru-baru. Lupangu ladu malu. Tau na kanapa. Tada waine ba ami kanyaka mauri au. Dia ba aingu nama mati, na yalangka ba ainya nama wurung. Dahai lumadai maneka balanga pahuda tau nanau. Kapatang maneka na pinutana, dangu na wula da na habila maka. Dangu na kapi api, kanabu neka walungu ta awangu. Dangu da gane ya, kapingatu de yaka, kuru awangu, na goda garu ne yaka, na tanau naka, na tadana, na ana tau. Wawu neka na awangu tarahi nau, gulu da bada, da tau ta pinutana bada tangara. Napa ite yaka na ana tau, bana mai ta pinutana, waingu na habilana. Napa palingu yaka na katala bakulu, dangu na ana tau. Palewa na haka da malaikat-malaikat. Ada puya na sangkakala. Daraka lingu ya. Daraka lingu mayaka. Taka da tau na palanga papilina, na palanga padonanguna, bana kahaingi ja walungu takapatuna hukutana. Walungu takeri awangu haingi, lupangu takeri awangu haingi. Winangu mauri Yehu. Amin. Tamanau na pulu lina i mauri oli dadi buha. Demika oku oli da gimi tangar ni mari Yesus Kristus na mauri da. Na parenungkan duta latna yai walungu ta buku wasiat, nama judulna Paati Wainya Napa Tiki Nai Karitu. Yaya nau namu ya. Kalanga kupanewi gimika walina. Winangu na Injil Matiu. Takawodu 24, tadalaru 25. Oli dadi buha. Na tada lalu lintas na patauda ta lara, di wolu tanaukangka, dangu na maliya na lara nau kana panajar. Da tadi duma nai duna wiki maka. Taka duma na tau madangu, na maliya na lara nau. Dangu na mahalaku, na maliya nau, na maga loli. Dapa imangu na mapakarabang, ina toma ya tapadauna. Taka da tadi imeka na lara napa na makalung. Da tadi imeka na lara napa pakalung. Na lara nama dama haritu. Iya iya, ta hatau-hatau nama waingu i. Duna ka na patada langu takanya, na tada waigana, ka na panajarungu, abi na toma bana liya na haduka. Mauri Yehu na payalang ka duna, ga hamanaina, da lara limoruku da tau haran. Da na moda ma duna. Taka duta tau mapawainya le mauri ala. Atahaganya na moruku, na lara moruku. Kata panajaru. Di widang kangka. Ainya na dangu na pata pinutana. Na mapiyaku bana paha maulu de. Na mapiyaku bana paha maulu da. Na pa perhaya da. Na mapiyaku pana, na piyaku kabaloku, pana iru da ta lara nama kapatang. Dangu na iman perhaya da, ka na yoyangu, winangu kabaloku. La na yai batarangu atu ta barita, bencana alam. Na mapamati wiki da. E yalang ka na mapatakanya, na pakalung ati waina. Iya kaka, duna, ainya na pawukuna tadalu atina, na makapiya. Da dangu da lakeda, ta mahalaku taha bali wai. Lo parama widang. Taka aija da agen da makolo utu walungu paramano. Oli dadi buha da pa imang kala na yai na matadi luru. Taka duta na mapawainya Mauri Ala abi tanau ida. Da na buha manya Mauri Ala. Taka napa bana toma ka na ladu ami balinya duna i Mauri Ala. Na pakatana da ka duta bolu da bada. Gane ya na pawolu da. Gane na pahalaku da. Le duna napa bata pertanggungjawabkan. Gane ya na palanga pawolu da. Taka, abi mi madau tadi, i winangu Mauri Yehu. Duna Mauri Yehu na langa woda ka ladu, na langa woda ka kalo, na pengu, na manyakatu, dangu kata pakiya. Bata pataka wikida, na pata, na pawuku ne nau. Abi mi pami hamaul. Pataula kunya na ati mi, pamadunya na iman perhaya mi. Na pamitalu walungu lai kabaluku. Taka, pamitalu kangka walungu lai kabaluku. Abi pamitodi na kuru mi, ka wimi helugera wayai, abi wimi di tanau. Taka na unamu kamu karadaku taha gane Mauri. Kampa oha ya na ngara ne Mauri. Tadalu. Bata patenya na ladu napa ami wainya napa Mauri. Ka ainya pa na iman perhaya mi. Ka ainya pa na madunya na ati mu le Mauri. Penya. Unamu pe lapang kanapa. Mede kata pa ati wainya. Amin. Oli dadi buha. Malakanamu kata habari. Mawutu hai lagiya na ngaramu Mauri. Niya ma mahamaulu la na yayu. Patomanya na lara lim. Dang na tau na mapawaya. Na kulinya na igi ati na gakuku. Amin. Tomanau tudu oli dadi buha na paraga da duta la na yai. Na muki abi mi bula di. Kamu like, subscribe, dan kamu tuluki ngu kami bari ya ta oli dadi da ta oli pabuha da. Mauri na mapawa rada da duta bolu da bada. Bersama YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Salom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.